Boi Krit Yesu a khang a na kak kung, nthum kha na ka na ga khai. Mum kha theng no Krit Yesu nung ka lok sia, khin na su ning pe ne, shi na la, ma kat na nung ka no ning phron khai. Mishi sayang yalthu no thum khon su ang yuk tha ken sak si. Moses yang thum khon no shin ka bi ning si. Sunte, khan pu khi no a tak pa su mik mi ma kat khang gui a maya kak khai la, mi ma kat na ka mok a, khoi na do tha ka kak khai a, a yuk tui lo khin nung na lot sak gui pui si. Khan pu khi no Boi Krit a pum sa su kat na thum kha na vaya tuk mang si. Mishi saya yalthu ya, mum kha yang thu mi ngai na kon, thum khon a tuk phan, mi bi ning vaya, a shin gui a ni no bik si. A mi matang yalthu gui no, a u kak khang gui no, a mi mat ka vai bang ngak tu si gui. Mum kha theng no a u kak khang gui no, mum kha ya mong ma gui ngak tu si gui. Mishi sayang yalthu gui no, mi lung ha, ana u gui a kak kung, mi shi khai. Sunte, mi lung ha gui su, mum kha no a u ka kak kung, khin na la mlung up ngai gep na mi ga khai. Mishi saya yalthu gui no khan pu khi a thum khon gui, ka lak man si. Ka lak ning si a ke si, khan pu khi su nung tuk pui si. Mishi saya nu mi lak kung khan pu khi a am lung, ka mi ye kai sak ning si. Nang mi su, na mi mata shi sang yalthu gui no, ka ning uk ba gui si. Na mi kyong a om si a khan pu khi a mum kha no ning uk gui si. Boi Krit a mum kha a mi khui a, ka om si a khang gui su, a ni a khang gui a ka kak si gui. Sunte Boi Krit su, na mi khui a om si, na mi pum sa su, na mi ma kat na gui a mok a, shi khai a kak tu bang a phi, khan pu khi na ning do khang ba gui si ke si, tuk bai na mi khing si. Khan pu khi no Yesu su, mkhin ba pi si, tuk bai yung, khan pu khi a mum kha su, na mi kyong a khing si. Sun kon a ni no, a mata mum kha on, khin na ka, ning mtho ba gui khai. Ye na ka te pui gui yo. Mi mata shi sayang yalthu bang, kum be sak vaya ka mi khing khai. A suk kha ya na mi khin nung, na mi shi khai. Sunte, khan pu khi a mum kha ya mte na kon, na mi shi sayang yalthu gui, na mi ma na kung, na mi khing khai. Khan pu khi a mum kha ya lam shum na kon, khing si a khang gui bang su, a ni a ta gui a kak si gui. Khan pu khi a mum kha no, a ni ki kok si a kak sham gui a, ka na piang gui si. Sun bang ka ke ne, a ta gui a na kak sa gui ne, a ni su pa ya mi khu kha ya na piang gui si. Khan pu khi a mum kha no mik mi su, a na ta gui a mi kak a mong, nak sang na gui si. Ang mum kha no, khan pu khi no ng thu a khon pui gui su, Boi Krit on a teng a mi ga khai a mong, na mat sa gui si. A ni on a teng a khui kha gem bai na, mi bui ot tuk si a ke si. Boi Krit a boi mang na su, ming te bai tuk khai. Tuk bai yung, mi khui kha gem bai na gui la, ngoi a mi mu lo vaya boi mang na gui su, mtum teng ne, ka ga ya mong, ak sang a ka mat si. Ak sang pe nung, a tui pian gui van no, a ta gui su, a u gui a mi kak a mong, khan pu khi no, am dang lo vaya, ak nui a ring go si gui. I ke si chi nung, a tui pian a khom dek a kho lo ya, yuk kha ka mong su, a mata ang yalthu ya mok a ka ke ne, yuk kha si a boi ya mok a ke ne. A tui pian a khom dek su, di dap na ka khik khon na nung ka, lot lo ne ta, khan pu khi a ta gui a boi mang na kon, be si a, lot na ka, a mi luh vaya, ngai una a om a mok a kak si. A tui pian a van su, talo thuk si a nu mi a maya, ng hlong e ne, yai sa ne ta a kak a mong mi mhat si. Mumkha no ngoya, i hok kha ya mik a lok kha ya mong su, nak khuk khai gui si. Sunte khanbu khi no a ta gui a mik a ka mong, ang dang lo vaya, mik ing go sangung tuk bai, a duma, ming hlong e si. Shin no, mi pum sa gui su, lot na ga lok khai gui ya, a pien thui a kak si. Mik mi su, ming ngai u na kon, hup khen na mi ga si. Sunte, mi mhu, ming ngai u su, ngai u ya ka kak si. I ka si chi nung a u no a mhu pi su, ngai u lai lai khai ma? Ka mhu pha ngai u nung va, sun su mlung shoi na kon ming ngai u si. Sun a maya, mumkha no phi, ming yuk tha a ken na kung nam te gui si. Mik mi su, mik tai gu khin a maya, i hok kha yak tai gu vai ka mi mhat si. Sunte a mat mumkha no, ng thung lungon, mdang ne, ka ya hlot a ng hlong e na gui an, mik mi a pho ya, nang hung pa pe gui si. Mlung ngai gui mhat si a khanbu khi no, mumkha ya a mlung ngai su mhat si. I ka si chi nung mumkha no khanbu khi ang ya thui an, ng gui kha ya, khak theng gui a mhok a, nang hung pa pe gui si. Khanbu khi no, a ye na gui a kak si a, a teng pang a maya a khu gui a pho ya khanbu khi no a pang van su, ng gui ne, ng bi sak gui ne ta, a mi ni bo na vaya a kak sak a mong su mi mhat si. I ka si chi nung khanbu khi no, a mhat gui pui a khang gui su a mat a tak pa ya gu pon, a mi teng lo vaya, a yang ge ya a na boi pui si. Shin su a ta gui a da gui yung, a tak pa su a tak tuk a a kak vaya mhok a kak si. Sun a yang ge a na boi pui gui su khanbu khi no, khu gui ne. A khu gui su ng dung si gui a mnut boi ba gui ne. Ng dung si a mnut boi gui su mlum tai gui si. Sun a kak ung shin a mong su, i hok kha ya mi pien kha yo? Khanbu khi su, mik mi teng a om ung, u no nang hung tuk pui gui hning kha yo? Khanbu khi no, a mat a tak pa ka thup ba ne, mik mi a pho ya na pe gui si. Khanbu khi no, shin a bi yung, a he gui i phi a phuk ka ya, ka na pe gui kha yo? Khanbu khi no, a khu gui su, u no mkat gui kha yo? Dung si a mnut boi si a boi su, khanbu khi a kak si. U nong thum kha gui khai ma? Shi na bui ot si bang a ka ka ne, hing tho ba si a boi Krit Yesu no khanbu khi ak pat teng om ne, mik mi a pho ya nang hung pa pe gui si. U no mik mi su boi Krit am ni yum na kon, nam tai gui kha yo? Khui kha gem bai na, sa nat na, duk de na, e kho shet na, sui vai ka om sek, plui a om na, ka sung ki kyo vai la, shi na gui no ma? Sang sim no, kei mi su, a hnup at lung, nang boi pa a mhok a, shi na kon ka ming shum si. Kei mi su, a mi ngon vai a, a mi mshe a, to gui vai thui a, na boi si gui. Sung phi, mik mi su, sun a pang van, mi bui ot sang ung phi, na yum ni gui si a, boi on a lung tang a ming nang pui si. I ka si chi nung, shi nak na phi ka, hin nak na phi ka, khan khok khang gui na phi ka, uk tu gui na phi ka, a tuk bai nung ka gui na phi ka, ngoi a lok khai gui na phi ka, hu ham gui na phi ka, khan nung ka na phi ka, ka nung ka na phi ka, a tui pian a a he i na phi ka, mi boi pa Krit Yesu nung om si a, yum ni na kon, ka nam tai gui hning si chi a, ka yum na mlung khang tek si.